Hodie nos Romam ivimus. Venimus Romam ab Emesa. Ego et avus et infans parvus Romam ivimus. Infans Varius vocatur, est meus. Non jam habet unum annum. Venimus Romam, quod Saturnalia jam est. Volui urbem magnam videre. Credidi me esse similem soli, sed non sum. Infans meus tamen similis soli esse videtur.